وتی حقاں پہل کن۔ منی پہلا، وتی حقاں پہل کن۔ منی پہلا، وتی پہل کن۔ خیر وش تب عید مبارک، عید مبارک، درستاں پہل کن، چی بوتا انگو آں۔ محمد۔ مرچی مارا وگانا عید مبارک بادیا تہاکرم ء گوں ما ہمراہداری بکنے۔ وعلیکم السلام۔ شکر خیر وش تب عید مبارک، عید مبارک، درستاں پہل کن، چی بوتا انگو آنگو۔ درست ترا پہل، منی نیمگا دل جہلانکا ترا پہل۔ اے واجہ حاجی محمد عثمان بلوچ اے کہ میں انو سیٹلائٹ نشتا۔ بلوچ عید مبارک۔ پہل کن وتی ہم درساں غلطی بوتا، گپے درتکا دپا درساں پہل کن، ٹھیک ہے؟ منی پہلا، دیگہ پہل کن۔ منی ترا پہلا بیٹا۔ اے واجہ معراج بلوچ اے، محمد اسلم اے زہگ اے، اور اے محمد بلوچ اے۔ محمد بلوچ عید مبارک۔ خیر مبارک۔ وتی حقاں پہل کن۔ منی پہلا، وتی حقاں پہل کن۔ منی پہلا، وتی پہل کن۔ اے محمد بلوچ اے۔ عید مبارک، مبارک۔ مبارک بلوچ، عید مبارک۔ خیر مبارک، وتی پہل کن۔ منی پہلا، وتی پہل کن۔ دپا ہرچ غلطی درتکا، ہرچ گپی بوتا، درستاں پہل کن۔ السلام علیکم گلیں راج، شما ہر جاگیا ہے، ہر دمگا ہے، دنیا ہے کجام بھی دمگا ہے، مئے نیمگا شمارا دل جہلانکا وشیں عید مراد بات۔ شما ہر جگہ نشتگے، دنیا کجام بھی ملکا، کجام بھی دمگا، یا کہ عمان ء، یا کہ دبئی ء، یا کہ بحرین و قطر و ایران و جرمنی و کجام بھی دمگا نشتگے دنیا ء، ہرچ بلوچ راج ء، ہرچ مسلمانے کہ مئے ولوگاں چارگانے، مئے نیمگا، حاجی عثمان ء نیمگا، معراج بلوچ ء نیمگا، محمد بلوچ ء نیمگا، مبارک بلوچ ء نیمگا، دل ء جہلانکیا گوں شمارا عید مبارک۔ شما منا اے بگوشے کہ مرچگیں وشیں روچا کواں مردم ء وتی قربانی کشتا، کیا نہ کشتا، الم وتی ہمے کمنٹس ء بدیے کہ کیا کشتا یا کیا نہ کشتا۔ مرچگیں ولوگ ء توکا ما شمارا لستیں گوشت کہ ہمے بلوچانی کجام بھی لوگ ء تو روئے، آ وتی ودی کہ قربانی ء کن، قربانی ء سئے جاگہ آیا حصہ کنتے۔ یا حصہ وتی واسطہ اے کن، یا کہ وتی رشتہ داراں، یا حصہ ہمے کہ پس نہ کشتگ غریب یا کہ ہمساہگانی سرا بہر و بان کن۔ بلے حاجی اے لوگا مرچی الحمدللہ، الحمدللہ کہ مرچی ہشت نو پس کشتا، حاجی وتی دستے گوما کشتگاں۔ ماشاءاللہ حاجی پسے کشگا زبردست ایں۔ اور حاجی ء براسے زیاں، حاجی ء جندا، یعنی ہشت و نو پس ء مرچی قربانی کتا۔ دعائیں کہ اللہ تعالی حاجی ء قربانیاں، حاجی ء براتیگا، حاجی ء جندے قربانیاں اللہ تعالی ہانا قبول و منظور بکاں۔ باقی ما شمار لستیں پیش داریں کہ ہمیں کہ حصہ ہمیں حاجی زی لوگا وتی حصہ ایر کتگاں۔ اشانی کمو ہمے گوشتاں شمارا پیش داریں، تو ہمے گوشتانی توک لستیں، ہمے گوشتاناں پاتکا ہٹ مڈاناں دور کتا۔ اشاناں شما زانے کہ بلوچ کجام بھی تو عید ٹیمبا لوگ روے، اشان پہ تباہگی واسطہ ہیر کنن تو درانجنتے۔ یہ کشک بان تو بلوچ آستے آستے ہمے تباہگانا وتی واسطہ یعنی خوراک استعمال کن، زی سالن یا نارشت استعمال کن تو ٹیم ٹیم سرا وارتے۔ یہ کوہنیں قدیمی رواجے، مئے بلوچ دمگن تہا ہستیں۔ نہ کہ ایوکا صد سال انت یا 200 سال انت، بلکیں اے رسمارا یا کہ اے روایات ہم بلوچ ء توکا 1000 سال ء زیادیں کہ بلوچ اے روایاتاں کنگا انت، انگا قائم و دائم انت۔ بلے گوشت چی چیز گوشت؟ اے گوشتاں شان آردان نہ جتا، چہ کم سیاستاں، اے کم شان آردان نہ جتا، شنشا کہ رنگ دے گوڑیں۔ بلے انار دادے گوشت، گوشت شتر بھی تو گوشت دانا؟ کم وشتر، تاں ہمیں وشتر ہیں۔ بلے، بلے۔ کہیں؟ کیا بھرتا تو گوشت؟ گوشت کرا۔ میرا چون ہے تو؟ مان ڈاڈا۔ ہاں۔ میرا تو ایچی اندر اتکگا۔ اے گوشت تباہگے۔ تو گوشت، ہاں۔ یہ کدی تیار باشا پر بارے واسطہ؟ اے تقریباً در جنا۔ در جنا، ہاں۔ ہاں، اے تی کوکوڑا؟ یاو۔ کوکوڑا، کتائی کئی گئی؟ مننگا۔ ہاں؟ ہاں، اڑے۔ اچھا گلیں راج، ما نوں ترون ءِ توکا ہمے کہ ترون کہ ما جتا ہمے گوشتانی پرائی ءِ واسطہ یا کہ پچگ ءِ واسطہ، الحمدللہ ما نوں اے دار ءَ مان کنگا ایں۔ دار کہ مئے اشکر باں، پدا ما اشکر چہ پد ما وتی ہمے پاد کہ ما ہمے ترتیب داتگ ہمے پادا مان کنیں۔ شما ابری چاراں بے، فی الحال اے دار تنکہ اشکر بہ باں۔ دار کہ مئے اشکر بوتاں، پدا ما وتی ہمے پادا مان کنیں۔ الحمدللہ گلیں راج، مئے اے دار اشکر بوتگاں، نوں ما اے پادانا ماشاءاللہ الحمدللہ پدا ما 2 گھنٹہ چہ پد اشاناں چاریں۔ پیاز بری دا۔ او چلن دکتر نا۔ آئیے بیر وانگیا۔ شجت کم گو۔ بس برابر۔ عباس کدی آتک عباس تو؟ شما منا اے بگوشے کہ شمارا مئے مرچگیں اے عید ءِ وشیں روچ ءِ ویلوگ شمارا چون لگت؟ الم وتی کمنٹس ءَ بدیے۔ مئے ویلوگ اگاں شمارا وشی لگے، شمارا وش بو، شما مئے چینل ءَ بیائے، سبسکرائب بکنے۔ اور نوٹیفیکیشن کے بٹن ہستی، یارا آن کنے۔ وھدے کہ ما نوکیں ویلوگ بنائینے یا کہ اپلوڈ کنی، فوراً آئی نوٹیفیکیشن کیت شمے کرا، شمارا سر بی کہ مرچی یعنی نوکیں ویلوگ اتکا، ما آئی را بچاریں۔ شما ہر جاگہ ہر دمگا وش و شادان باتے، سختی سور شما مگنداتے، شما وتی کلداریا، وتی ہمسائگن کلداری بدارے، شما اللہ ہے میار و باہوٹے۔